መርሐባ ብኩም ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዑ ለህሌኩም። ናይ ዮም አርእስና ሰላመት ዐቅል ሸባባት ነኣይሽ ለከስስ ቱ። ጋሻይና ዶክተር መሐመድ ከሊፋ ምን ውዛረት ዓፍየት ምግባይ መርከዝ መክተብ ቱ። ከዲብ እሊ አርእስ እሊ ለገብአ ሰኣላት ምን ለህለ እኩም ወእግል ትሀቦ ወትወስኮ ለትሐዙ ተውዴሕ ምን ለህለ ኸጥ ክምሰል ከፈትና እግል ትሻርኮ ዕዙማም እንቱም። ከእብ ስሜትኩም ዲብ ነሐምዶ ዲባ ናይ ዮም ምሴት አርእስና እግል ንሕለፍ ምስል ነአምሴ። ዶክተር፣ ሰናይ ደሐን መጸከ። ሰናይ ደሐን ጸንሐኩም ከድሾ። ምስል ኩሉ አሽቃልከ ዲብ እለ ምስልነ እግል ተምሴ ምን ሰምሐከ ግነ፣ እግል ነሐምደከ እንፈቴ። ዐፍወን። ከእሊ ናይ ዮም አርእስና፣ ሸባብ ነኣይሽ ሰላመት ዐቅል ናዮም ከፎ እግል ነዕቀባ ክምሰል ብነ ወሚ መሻክል ክምሰል ሀለ ዲቡ ቱ እግል ንህደግ። ከሰልፍ ላኪን ለሸባብ ነኣይሽ እምብሎም ለህሌነ መን ቶም፣ ለዓማር ከፎ ልትካፈል እሉ እግል ትወድሕ ግነ። ሐምደክ ከልሹም፣ ለእሉ ህሩሳም ህሌኩም አርእስ ምህም ቱ። ብልኻስ ዲብ እሊ ዕምር እሊ ማለት ቱ። ያኒ ነኣይሽ ሸባባት ለእምብሎም ሙምክን እዘ በት ትግረይትነ ዶል ዶል ቅነጽ እምብሎም፣ ዶል ዶል ሸበንክሊታት እምብሎም። እሊ ዕምር እሊ ዎሮ መትዓደዪ ምን ጥፉለት እስክ ሸበት አመ ስነት ሰብ ለእምብሉ ለሀለ ዕምር ቱ በለት ቱ። እሊ መትዓደዪ ክብር እምብል ዲ ህሌነ፣ ማናህ ረቀይቅ ቶም። ለአጥፋል ኢኮ፣ ጀኒት ነኢሽ ኢኮ፣ ወላ ሸበት ባጽሓም የለውን። ማናህ ፍንገ ፍንገ ለው። ማናህ ኢጥራይ ወኢብሹል ለዐይነቱ። እስመ ሽኖ ዲብ ደረጀት ተጠውር ወአተላላይ ናይ ተጠውር ዲቡ ለህለው ሸባባት እግል ኒበሎም እንገድር በለት ቱ። እዜ ሚ ቱ እብ ዓማር ካፈልናሁ ምን ገብእ፣ ዐለ ልዓም ምን ዕምር 10 እስክ 19 ለልትረክቦ ቶም። ላኪን ዲብ ምግብ ሰለስ ክፋል ለህለ እግሎም። ያኒ ምን 10 እስክ 13፣ ምን 14 እስክ 17 ለሀላ፣ ምን 18 እስክ 21 ለሀለ ደረጃት ዲቡ እግል ልንካፍል እንገድር። እሎም ለመረ ነኣይሽ ልምብሎም፣ ነኣይሽ ሸባባት ልምብሎም፣ ምን 10 13 ለህለው ቶም። ማናሃ አቅዋል ምግበይት ደረጀት ምን 13 እስክ 17፣ ወምን 18 እስክ 21። እዜ ዲብ እሊ እግል ንፈህሙ ለብና፣ ዕምር እግላ ባዮሎጅያይ አመ ናየ ጀሰዶም ዕቢነ ሌጠ ለልአሽር እሊ ቱ ለዕምር። ላኪን ለሐያት እጅትማዕየ ናዮም፣ ሳይኮሎጂ ናዮም፣ ጠቢዐት ናዮም፣ ማለት ምስላ እትነብሮ ለህለው ምጅተማዕ ተአጃግሩ ዲ ህሌካ፣ ያኒ ምን ምጅተማዕ ዲብ ምጅተማዕ ልትፈናቴ። በህለት እዜ ዕምር እግል ብሉቅ ወእተ ጀሰዶም ለልትረአ እሊ ሌጣ ቱ ለለአሽር ሊከ። ኩል ዶል እትሊ ዕምር እሊ ለሀለ እለ አሸይር እሊ ሌጣ ለአርኤ እንዴ ትበ እግል ትገምግም ኢትገድርን። ለአኑ ያኒ መሰለን ዲብ ኤሪትሪያ ወድ 15 ወድ 16 አማ ወለት 16 ልትሀደው። ላኪን ዲብ ቀርብ አማ እተ ለትጠወረየ ድወል ዲብ ህዬ እሊ መረ ንኡሽ ቱ። አስክ ዕምር 29 ባጽሕ እሊ ሸበንክሊታት እምብሉ ህሌነ ዲባ መጅተምዓት ለብል። ሸባብ ነኣይሽ ልበህሎ አስክ። ሸባብ ነኣይሽ ልበህሎ አስክ። ለአኑ ሚ ቱ እበ ዕምር ኢኮን፣ እሊ ዕምር እግል እሽረሕ እንዴ ቤ ቱ። ማዕናሃ ለተጠውር መሕሙልየት ንስአት። ነፍስከ ቅድረት፣ ወላ ዲበ መጅተማዕ ለሀለ ሰዋልፍ፣ እተ መጅተማዕ ለሀለ ቀዋኒን፣ እተ መጅተማዕ ለሀለ መስኡልየት እግል ልርፍዖ ገድሮ ሚ ኢገድሮ እሊታት። እዜ ገሌሆም እዜ ዲብ እሊ መጅተማዕነ ርኤናሆም ምን ገብእ መረ ድሁርት ዲብ ንኡሽ ለገብአ ዕምር፣ ያኒ ለሰዋልፍ ናይ መጅተማዕ ወለ ዓዳቱ ወለ ቀዋኒኑ ኩሉ ድሩሰ ያኒ። ሰበት እሊ፣ ያኒ ሸበንክሊታት እምብሎም ዲብ ህሌናማ ግን እበ ዕምር ህዬ ግን ንክለጥ አለብና በለት ቱ። ሰበት እሊ፣ እሎም ሸበንክሊታት ለእምብሎም እትሊ ዕምር እሊ ወእትሊ ደረጀት እሊ ወእትሊ ተጠውር እሊ ለልትረክቦ ቶም ግን ኒበል እንገድር። ተማም፣ አዜ ክም ብል ጸንሐካ ለዕምሮም ዲብ መርሐለት መዓደይት ቶም ለህለው፣ ምን ነኣይሽ፣ ምን አጀኒት ፋግራም ህለው፣ ወስነት ሰብ አው ስነት አዳም ባጽሓም ኢሀለውነ። ከዲብ እለ መርሐለት እለ፣ ዲብለ ዐቅሎም፣ ዲብ ኩለ ለሐያቶም ለመጽእ ተቅይር ሚ ተእሲር ለሀለ ዲቡ፧ ጠብዐን ተእሲር ዐቢ ቡ። ሐቴ ክመ ዲባ ሸርሕነ ለአወላይ ልምቤ እሉ ፍንጌ ፍንጌ ቶም እምቤ። እሊ ፍንጌ ፍንጌ ለወድዮም ሀላ ሚ ቱ፣ ለተቅይር ልታ ሐገኖም አመ እተ ሐንገሎም ለመጽእ ተቅይር ናይ ተጠውር ቱ። እዚ ክልኦት ክፋል ናይ ሐንገልና ለው። ሙምክን እብ በሲጥ እሊ እግል ነሽረጋና ምን ገብእ። ለዎሮ ሽዑር ናይና እሉ ለዲቡ ለልትሐከም ቱ ማዕና፣ ከለ ለአውቃት ወደስ ለልብለከ ሓጃት፣ ለአውቃት ፈርሐት፣ እተ ክምሰልሁመ ፈርሀት። ለአውቃት ሸውሃት፣ ለዘት፣ ምትዐት ግኒ በል እንገዱ ወድድ ናይ ያኒ። ከረ እሊ ፈርሀት ኒበሉ ወገሀይ ኒበሉ ወገለ፣ ኩሉ እሊ ስምዒታት እግሉ ለልትሐከም ክፋል ናይ ሐንገልና፣ ዲብ እሊ ሒን እሊ ህቱ ቱ ሽወየ ምነ ብዕዳም ጥውር ለብል። እትሊ ሒን እሊ። እዘ እሊ ዲባ ሐር ክፋላይ ናየ ደምቀትና ልትረከብ ማለት ቱ። እሊ ምን ቀደም ሀላ፣ እለ እዘ ዲብ ሚ ልትሐከም መዕናህ ዲብ ተፍኪር ወተርኪዝ ወበርናምጅ አፍገሮት ቤን እኩይ ወሰኒ ተምይዝ ወድየት። ማለት እለ እዘ እብ ሽዑር እሊ ይገብእን፣ እብ ሽዑር ለልትመራሕ ክፋል ናይ ሐንገልና ኢኮን። ሰበት እሊ፣ እሊ ሽወየ እተ ተጠውር እዝ ድንግር ወደ። እዘ ርኤናዎም እንጌ እትሊ ዕምር እሊ ለህለው ሽወየ ሓጃት ብዞሕ ወዱ እንዴ ኢልሐስቡ። ማለት እሊ ኢምፓልሲቪቲ አማ መትሀዋር ልንብሎ። ማለት እለ መደረተ አክለ ይገብእ ወመንፈዐተ አክለ ይገብእ እንዴ ኢለአትመዛዝኖ ዲብ ዎሮ ሽቁል አመ ትጃረት ልግባእ ገሌ ልግባእ አመ ዲብ ወለው ዲብ ትልህያ ልግባእ ዲብ ለኢአመዛዘነው አሽቃል ዲብ ለአቱ። ለሰበብ ህዬ ሚ ቱ፧ ለክፋል ናየ ሐንገልና ለለአመዛዝን እትለ ደረጀት እላ ሰኒ ጥውር ያላኒ። ሰበት እሊ፣ እሊ እትላ ክል ዶል ርኤካሁ ምን ገብእ ዲብ አልኮል ገይሶ፣ ዲብ ወለፍ ገይሶ፣ ወለው ርኤናሁ ምን ገብእ እሊ ዕምስና መትሐት ዕምር ለልባል። ለእኑ ሚ ቱ ለስምዒታት ሌጣቱ ለድርኮም እትለ ደረጀት እላ። ሐቆሃ ምትመጽእ ሐቆሃ ለመዝኖ ምትመጽእ፣ እተ ደረጀት አይወ። ይሀላ። እሊ ህዬ ሚ ቱ አከይ አደብ እንደ ገባይ ኢኮን ለመጅተማዕ እግል ልፈሙ ለህሌት እግሉ። ዓዲ ተጠውር ወዓዲ ጠቢዐት ናያ፣ ናየ ዕምር ለይቱ። ሰበት እሊ፣ ንሐን እተ ሰደይት ወምግል ልግባቡ ዲበ ሐረን ርዩ። እለ እዜ ዲባ ተፍኪር ናያ፣ አመተ ተጠውር ናያ ሐንግሎም ቱ። ካሊ፣ እተ ናይ ሆርሞናት አለ። እተ ሆርሞናት ከማን እትለ ዓሊ ቱ። ለእነ ለደረጀት እለ፣ ለተጠውር ናያ ጀሰዶም ሰኒ ሻፍገት ወዐባይታ። እትለ ደረጀት እለ ሰበት እለ አየ ሓጀት ውክልታ። ሰበት እሊ፣ እሊ መሻዒር እሊ ልትረወለት ቱ። ካልእ እተ ሳይኮሎጂያይ ወሙጅተመዓይ ቅድረት ናዮም ወፈሀም ናዮም ከማን ዲብ ተጠውር እሊ ብዙሕ ተጃርብ አለቦምኒ። ብዙሕ ተጃርብ ሰበት አለቦም አጊዳ ያኒ እግል ልሕረቆ ገድሮ። ሓጃት ረፈድካሆም ምን ገብእ ኢልትጻወሩኒ። በይኖም እግል ልግበኦ አመ ነፍሶም እግል ልቅደሮ፣ ያኒ፣ ዲብ ንዳል ህለው። ማለት በዲር ዲብ ዋልዴኖም ትንኩባም አለው። ላኪን ልሳዕ ዲብ ዋልዴኖም ልተንኩበ ሐዙ፣ ወምኑ ከማን ነፍሶም እግል ልቅደሮ፣ ዲብ ተጠውር እለው። እዘ ዲብ እሊ ሚ መጽእ፧ ክላፍ ቤን ሕርየት ቤን ለሐዙ ሕርየት ለሐዙ፣ ወንታ ታትሐዜ። ወባ እንተ ለትሐዝዩ ጠሪቀት እግል ትንኦም ትሐዜ። እዘ ዲብ እሊ ክላፍ መጽእ፣ ሐሩቀት መጽእ፣ በእስ መጽእ። ሰበት እሊ፣ እሊማ ሰበት ሰኒ ጥዉር ይሀላ፣ እግል ለመጅተማዕ ልግባእ፣ ዋልዴን ልግባእ ወገሌ እግል ልፍሆም እሊ ትግሎም። እዜ እሊ ሰበት ይጠወረ ህዬ ዲብ ዮም አለቡ ናይ ሕማም ናይ ዐቅል፣ አመ ዲብ ርበሽ፣ ዲብ ደቅጥ፣ ዲብ ሸቀላት ወዲብ ገሀይ ወልግል ለአትዮም ግድር በለቱ። አያ። ተማም። አሰ ዲብ አክልኤም ሸባብ ቶም ዲብ እሊ ዕምር እሊ፣ ክነ መስል መሻክል ናይ ዓፍየት ናይ ዐቅል ለሳድፎም አክልኤ ቱ ለልትረአ፧ እግል መሰል ዲብ እድንያ እብ ሕማም ዐቅል ለነብሮ 792 ሚልዮን እለው። ዓመተን፣ ነጀኒት እንዴ ኢገብእ፣ ኩሉ ዐቢሁ ወንኡሽ። ዐቢሁ ወንኡሽ በለቱ። ምን እሎም 50 ምን ምእት ዲብ እሊ ዕምር እሊ ለአነብት ለሕማም። 50 ምን ምእት ለአሸሂር ናዩ ዲብ እሊ ዕምር ናይ ሸበን ከሊታ፣ አመ ሸበን ከሊታ ትቀነጥ ልንብሎም እሌና ዲብ ለአነብት። ለአሸሂር ዲብ ልትረዜ እብ ብዙሕ አስባብ፣ ሐከይም እንዴ ይትረውቱ፣ ወላ ሕክምነ ሰበት ኢጌሰውቱ፣ ወላ መራዐየት ሰበት ኢረክበውቱ ለአተላለ። ወሐሬ ዲብ እሊ ዕምር 25 ወምኑ አልዐል ዶል ባጽሖ፣ ያኒ ለክቡድ ሕማም ለሐመው ሀለቱ። ሰበት እሊ፣ እሊ ዕምር እሊ ሐተ አህምየት ናዩ እላተ። ግንታገ እብ ግንህደግ እቡ ዕላጅ ግል ልርከቦ አህምየት ናዩ ሐተ ለህሌት በለቱ። ዓለምየን ርኤና ምን ገብእ፣ 20 ምን ምእት እትሊ ዕምር እሊ ለልትረከቦ ሕማም ናይ ዐቅል እቡ ነብሮ ማለት 20 ምን ምእት። ኦሮ ምን ሐምስ በለት። አይዋ፣ 20 ምን ምእት ዓለምየን። ኦሮ ምን ሐምስ ልግባእ። አይዋ፣ ዲ አፍሪቃ ማጸነ ምን ገብእ ኦሮ ምን ሰብዓ ነፈር። ተሓይስ ይዋይ። ተሓይስ፣ አይዋ። ኪን ዲ ማዕሉማት ልብል፣ አይዋ፣ እዘሊ በህለት ናይ ዐለ ልዕሙም ናይ ብዙሕ ድወል ሰበት፣ ላኪን ምን ደውለት ዲብ ደውለት ለአክተልፍ፣ እት ገሌሁ ሩበ ቀል፣ እት ገሌሁ ህዬ ልድሀር በህለት። እዚ ለሕማመ ዐቅል እንብሎም እሌና፣ ክል ሕድ፣ ያኒ፣ ብዝሓም ቶም። ላኪን ብዝሐ ለልትረው እሊ ዳቅት ለእንብሎ፣ አመ ዲፕሬሽን፣ አመ ኪአባ ለእንብሎ ብዓረቢ፣ እሊ 27 ምን ምእት ልትረ ዲቦም ማለት ቱ። ሀማት በህለት ቱ፣ ጠቅጥቅ ምል ዲብ ህሌነ። ሀማት በህለት ዲብ ሀም ለ አይወ፣ ሀማት፣ ዲፕሬሽን አማ ልክትአብ እምብሉ። መሰለን እብ ትግርኛ ቅዛነት ልቡል እለው ምስልነ ዘ። እሊ ሕማም ቲ፣ ያኒ፣ ሕማም ናይ ዐቅል ቱ። ካልእ እዘ እሊ ናይ ስምዒታት ወናይ ጠባይዕ መሻክል ከማን ሀላ። ክምሰል ከረ ዲብ ስርቅ፣ ዲብ ከደን መትመያይ፣ ናይ አውላፍ፣ ወለፍ በለድ ከረ አልኮሆል ለነስኦ፣ ዲብ በአስ ወጀራይም ወእሊመ ለሻርኮ ህለው። ሻረኮት በህለት እንዴ ገብእ፣ ላኪን እብ ሰበብ ናይ እሊ ሕማም በህለት። እሎም ህዬ ምልክየቶም በረ ምን ዲብ ምልክየቶም ለገብአ በረ ለገብአ ትለዘ። ጠባያ እዩ። እሎም እዚ 40 ምን ምያ ምን እሎም ሸበንከሊታት በህለት። ወ30 ምን ምእት እሎም፣ ምን ብሎም ሸቀላት፣ ያኒ፣ አንግዛይቲ አማ ርዕብ ምን ብሉ፣ ህዬ 30 ምን ምያ ናይ እሎም እሊ አንግዛይቲ ለእርኡ ህለቱ። ሰበት እሊ፣ ያኒ ለአርቃም እሊ ሑድ ኢኮኒ። ወእተ ክምሰልሁማ ዲብ እሊ ዕምር እሊ ይዳወሙ እንገብእ፣ እት እሊ ዕምር እሊ ዕላጅ ኢረክቦም እንገብእ ወመራዕየት ኢረክቦም እንገብእ፣ ዲብ ድራሰቶም፣ ዲብ ብዕድ እድንያሆም፣ ዲብ ብዕድ ወቀዮም፣ ዕዉታም እግል ልግበእ ኢገድሮኒ። ለእነ ሕማም ለአሰናክሎም ወለአክሮም በለት። ሰበት እሊ እሊ መስል ለቅያስ ዲበ ናይ ዱንያ ለህለ ሕማም። አይ። መሻክል ናይ ለዐቅል በለት። አይ። እዚ ለገብአ በለት እትለ ደረጀት እላ ለህላ መብዝሕ ዶል ለሐርቅ ልበአስ ምስል ሐዉ ምስል ዋልዴኑ። ላኪን ኩሉ ህዬ ሕሙም ቱ እግል ኒበል ሰበት ይእንቀድር። እሊ ገሌ እከይ ዓፍየት ዋዲ ሀላ አው ዐቅሉ ሰሊም ይሀላ እግል ኒበሎ ለእንቀድር፣ እመ አሻይር ንርአ ዲቡ። ተማም። እሊ ሰኣል መረ መህም ቱ። ለእኑ ለጠቢዐት ናይ በንአደም ኩሉ እኩይ ወሰኒ ኩሉ ናሬ። ላኪን እንዴ ሸፈግነ ወእንዴ እሊነ ተቅይም እንዴ ነሰአነ፣ እሊ ነፈር እሊ እለ እሻረት እለ ሰበት ለረአ ህለ ሕማም ናይ ዐቅል ብእትግ ኒበል ሰሕ ኢኮን። ሰበት እሊ ኩል ዶል እሊ ቀራር እሊ ምን ነስኡ ወወሮ በዐል መህነት እግል ቀርር ለቡ። ወወሮ በዐል መህነት ህዬ እበ ለሀሌት እግሉ መዕሉመት ወእበ ለነፈር ለልርእዩ አሻይር ቱ ልትቀየም ማለት ቱ። እዚ እግል መሰል ለአሻይር ለእሉ ለአርብ ሀለት ኩሎም ኢኮን ጠብዓን ለጠውሩ ለእልሊ። ገሌሄም እለ ወብዝያድ ለዲቦም ለልትሬ። እዚ እተ አሻይር ምን እንደና እግል መሰል አወለን ዲ እንትባህ። አንተብሆት ናዮም፣ ማለት እንትባህ ለአተንሽን ልብሉ፣ ዛክረት ናዮም፣ ተርኪዝ ናዮም፣ እለዘ ዲብ ነቅስ ገይስ። ኦሮ። ካልኣይ ተቅይር ዲብ ሙነት ወስካብ ናዮም። እግል መሰል፣ ገሌሆም ብዙሕ ባልዖ ንየቶም ትትፈታሕ፣ ያኒ እሊ ሕማም እሊ አመ ለአዝመት ዐቅልየ አመ ናይ ዐቅል ሕማም ዶል መጽኦም ማለት ቱ። ገሌሆም እለው መረ ሰክቦ፣ ገሌሆም እት ምን እት ኢሰክቦኒ። እግል መሰል፣ እሊ ሕማም ደቅጥ ለህለ ዲቦም ለአመሱ መረ ዋሕድ። ስክ ሰዓት 10 ሐታ 12 አማ ስክ ሰዓት 3 ለጸንሐ ሎ። እንዴ ይሰክቡ። እንዴ ይሰክቡ። ሐቆሃ ስክ ሰዓት 11 ናይ አድሃ ሰክብ ለአጸብሖ። እዜ ሚ ቱ ለዋልዳይ ልግበእ ወለብዕድ አዳም ልግበእ ለነፈር ዲብ እለ ሓጃት እሊ ተቅዪር ለአመጽእ ሀላ ምን ገብእ፣ ሙምክን ለወለት እላ አመ ለህጻን እሊ ሙምክን አሸይር ናይ ሕማም ብእቱም ወለብእቱ እንዴ ቤላ እግል ሽወየ እግል ሸክ ሊደ ገድር ማለት ቱ። ብዕድ ማ ሀላ በይን ወገሀይ። ምነ ምስሎም ልትለው ለዐለው ስናቶም ልትፈንተው። ምነ በዲር ለአውቀት ለህይቦም ለዐለት ልህያታት ወይ ወራት ልወዱ ዐለው ልተሸቁ ዐለው ለአውቀት ተህይቦም ለዐለት እሊ ህየ መሽጎ ምኑ። ኢወድዉኒ፣ ያኒ። ብዕድ ገሀይ እምብል፣ ክል ዶል ገሀይ እምብል ህሌና፣ ያኒ፣ ቅጹብ ትርእዩ ወማሽግ ትርእዩ። ካልእ እሊ ከኒጅ ለእምብሉ፣ ሰእየት በትክ፣ ማለት ዲብ አድንየ ሰእየት ኢወዴኒ። ኩሉ ለእሉ ልትሃጌ ደላ፣ ማለት እሊ ሳክት ኢነፍዕኒ፣ ሐቴ ሰእየት አለዉኒ። ለልብል እስመ ሽኑ ተፍኪር ለህለ እግሉ፣ ሕመቅና ዲበ ወቀዩ። ማለት ደረሳይ ገአ ምን ገብእ፣ ስትፈት ደረጀታ ሽቁል ናይ ዲብ ትደሀር ገይስ። ብዕድ መሀላ ዲብ ተፍኪር ወበርናምጅ ናይ፣ መምክን ርሑ እግል ልቅበት ተፍኪር መጽኡ፣ አመ በርናምጅ ለህለ እግሉ፣ አመ ህዬ ርሑ እግል ልቅተል ጀርብ በለቱ። እሊመ ዎሮ ምነ አሻይር ትበለቱ። ካልእ ልትረበሽ መትረባሽ፣ መለደት ሐቴ እት ዎሮ ወቀይ፣ አመ ዲብ ሐቴ አካን ኢመትገሳይ፣ አመ ክል ዶል ሸቀላት ውድየት፣ እለ አሻይር እሊ እግል ለአረጋህ ለቱ ቀድር በለቱ። ካልእ ፈተር፣ ማለት ሐቴ እንዴ ኢሸግግ እሱ እንቱ ፈተር እግል ልትሰምዖ ቀድር። እተ ክምሰልሁመ አውጃዕ ናይ ሐንገል፣ ናይ ዔጻት፣ ናይ አስዑድ፣ ናይ ከብድ። ላኪን ሕክምና እንዴ ገስከ እየመርመረ ወዴከ በቱ ምን ገብእ ሐቴ ሕማም ኢልትረከብ እቱ። ኢልትረከብ። እዜ እሊ ናየ ደቀት ናየ ሐንገል ለወድዩ እቱ፣ አመ የዓፍየት ናየ ሐንገል ለለአመጽኡ እተ አሻይር ቱ በለቱ። እሊ ወለ መስል ብዙሕ አሸይር ሀለ በለቱ፣ ላኪን ምን ነፈር ዲብ ነፈር ልትፈናተ እሊ። እዘ ልብ ደፊኢት ውቱ ለመጽእ ወለ እንደ ሰኒ እንደ ገይስ ጸንሐ፣ አመት አለበ ለትቀየር፣ ለመካይዱ፣ ለአዳቡ፣ ዲብ ሐተ ደረጀት ክም በጽሓቱ ለልትቀየር ወለ ክምሰሉ ዲብ ነብር ምስሉ ጸንሕ። ሀላ፣ እዜ መምክን ዲባ አስባብ ኢሬናሁ ሊኮን፣ ለአስባብ ትሜቱ፣ እተ አስባብ ሬና ምን ገብእ፣ መምክን እብ ውራሰት ለመጽአ ሕማም ገብአ ምን ገብእ፣ ያኒ፣ ዲብ ገሌ ዕምር፣ መምክን እሊ ዕምር 25 አመ ምኑ ወተሐት ዲብ በጽሐ ምን ገብእ፣ ጊዳይ እግል ልትረአ ገድር፣ ናይ ውራሰት ጋር ምን ገብእ። ላኪን፣ እብ ብዕድ እጅትማዕያይ ወሳይኮሎጅያይ ወናይ ሐያት መታክል እንደ ሳደፈዩ፣ አዛ እንደ ሳደፈዩ፣ ወዲብ ወቀዩ እንደ ፈሽለ፣ አመ ዲብ ድራሰቱ እንደ ፈሽለ፣ ህሙም ወጭንቀት ወደ ምን ገብእ፣ እሊታት እዜ ለሰበቡ ቤነ ለሰበብ ወላ መጽእ ለሕማም ቅሩብ ሕቶም፣ ያኒ። ላኪን እዜ ናይ ውራሰት ጋባ ምን ገብእ ህዬ እግል ተአምሩ ይገድርኒ። ሰበት እሊ ሚ ቱ ምስለ አስባብ ናዩ መትአሳሳር አመ ቅርብ ዲብ ወቅት ቡ ያነ። እግል መሰል ኒበል፣ እብ ቀስብ ለቀስበን አዋልድ እለ ዲብ ህዳይ ዕምር 14፣ ዕምር 15። ያኒ በዕድ ሸህር አመ በዕድ እስቡዔን ሐቆ ምስለ ዋልዴነ እክትላፍ ወዴት አመ ኢረዴት ምን ገብእ፣ ወፈረት ምን ገብእ፣ ወምክን ርሐ እግል ትቅጠር ገድር። እዜ እሊ አጊድ አይለነብት ሀለ። ለእኑ ምስለ ሰበብ ሓጀት አጊድ ለትቀይር አጊድ መጸት። ለትቀይር ሀሌት በለቱ። ሰበት እሊ ክማ ብዕድ ሕማማት መምክን ክምሰል ናይ ኢልከሌ፣ ክምሰል ከረ ካንሰር ወእሊ አጊድ ለልትጠወር ኢኮኒ። እበ እንክር ወረ ህዬ መህላ፣ ያኒ ነአይሽ ነአይሽ ሓጃት ዲባ እድንያከ ክል ዶል ለአጨንቀከ። አማ ሸቀላት ወደትከ። እለ ዘ ልትደራርብ እብ ሖድ ሖድ ዲብ ልትከወነትከ ምን ሐቴ ለእንፈጅርት ከማና። ሰበት እሊ ገሌሁ ህቱት እቡ ምን ነፈር ዲብ ነፈር ለአክተልፍ ልብለክ እሌሁ። አዜ ገሌሁ እምልሃሁ መጽእ። ገሌሁ ህዬ መረ ለደቅጥ ልተ እድንየ ሳትፈከ መረ ክቡድ ገብአ ምን ገብእ፣ መምክን ከረ ሐዘን አለ አዜ። መምክን ዲ ዐይለትከ ወረ አዜ ዐቢ ጀረ ምን ገብእ እባክ ገሌሆም ለዋጥቀ እሉ። ጠብዐን እብ ድንጋጽ። እብ ድንጋጽ ለዋጥቀ እሉ። ወምናሆም ሊቀንጸው ህለው ከማን። ሰበት እሊ ገሌሁ ዐላ ሐሰብ በከባደት ናየ አስባብ ናየ ሕማም፣ ገሌሁ አጊድ ልምጻእ ገድር፣ ወገሌሁ ህዬ እንደ ተአኸረ እግል ልምጻእ ገድር ማለት ቱ። ደረጀት ለመትሐመል ናይለ አዳምመ ትትፈናት አሰበት። ትትፈናት። ተለፎናት እግል ነሀቦም። ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዑ ለህሌኩም፣ ናይ ዮም አርእስነ ሰላመት ዐቅል ሸባብ ነአይሽ ለከስስ ቱ። ከጋሻይነ ዶክቶር መሐመድ ከሊፋ ምን ውዛረት ዓፍየት ምግባይ መክተብ ምስልነ ሀላ። እግል ትሰአሉ ምን ተሐዝዙ፣ ዕልብ ተለፎንነ 122474 ወ122454 ቱ። እግል እትገምአኩም 122474 ወ122454 ቱ። እንዴ እተሰልኩም እግል ትሻርኮ ትቀድሮ። ተማም እግል ነአተላሌ፣ አሻይር ዲቡ ቱ ለንትሃገ ጸንሐነ። ከ ዲብ እሊ ለመን ቱ እግል ልስደዮም ለቀድር ወከፎ እግል ዲብ ገበይ ደሐን እግል ንምረሖ ምን ቀድር መን ቱ መስኡልየት ለብእቱ ከፎ እንሰድዮ? ጠብዐን ሰደይት ናይ እሎም አዜ ናይ ኦሮ ጀሀት አመ ናይ ኦሮ ናይ ሐኪም አመ ናይ ኦሮ ጀሀት ኢኮኒ። መስኡልየት ናይ ሙጅተማዕ ቱ። ሙጅተማዕ እምብል ዲብ ህሌና አዜ፣ ነስተብደ ምን ሐኪም። ሐኪም ናዩ ተረት ልትለ ዲብ ዕላጅ ናይ እሎም አመ ዲብ ሰደይት ናይ እሎም፣ ምኑ ዋልዴን። አኮ ዋልዴን ህዬ ሙደርሲን። ለአነ ለበዝሐ ወቅት ናይ እሎም ሸባባት ለእሎም ነሀድግ ጸንሐና፣ ዲብ መድረሰት ተሐሉፉ። በትሊ ሙደርሲን ለዐቤት ተረት በአመለቱ። ምኑ ህዬ ዲብ ሙጅተማዕ። እዜ እግል እሎም ዎር ዎር ርኤናሆም ምን ገብእ፣ እግል መሰል ዲ ሐኪም ለልትሀየብ ዕላጅ መወሚቱ። ደዋ ሀላ። ወተ ክምሰልሁመ ናይ ጀለሳት ወናይ ካውንስሊን ወናይ ምክር ዕላጅ ሀለ ፈለቱ። እዜ ዲበ ደዋ ከኒን ሀላ ወብሕገን ሀለ ፈለቱ። እዜ ብልካስ ዲብ እሊ ክል ዶል ለልትሀደግ ቢቱ፣ ገሌሆም ብልካስ እሊ ሕማም ናይ ደቅጥ ለሀለ ዲቦም እሊ ሕቡብ እሊ ነአነብተ ዲብ ህለው፣ ሽወየ ገሌ ናይ ቀቲል ነፍስ አማ ሕሳብ ናይ ቀቢት ናይ ነፍስ ለመጽኦም ሀላ። እዘ ሀል እበ ሰበብ ናየ ሕቡብ ቱ አማ ናየ መረድ ቱ ወስክ እለ ለትመርደየ ሀላኒ። አማ አኪደት አለቡኒ። እሊ በህለት ላኪን፣ ያኒ ለነፈር እሊ ዕላጅ ናይ ሕክምና እግል ልንሰእ አለቡኒ በህለት ኢኮኒ። አማ አዳም ግን ነፍሪህ እንዴ እምበ ኢኮኒ። እግል ሚት ላኪን፣ ዎሮ ሻብ መምክን እነ ሐመ ሕክምነ ነሰእካሁ፣ እሊ ሕቡብ ናይ ደቅጥ ቱ ቤለው ከምን ገብእ፣ እሉ ዶል ለነብት እግል ትራቅቡ እግል ትቅደር ህሌትከ። ዲብ አክለ ዮም ምን እሎም ለልሐመ ልትርኤ እሊ ናየ ቀቢት ተነፍስ ዲብ ሑዳም ቱ። እት ሑዳም ልግበአ መሊኮ፣ እት ሑዳም ሰበት ቱ መምክን፣ ወልዬ አመ ወለቼ እሊ ኢመጽኡን እንዴ ትቤሄ ሸለል እግል ቲበል አለብካኒ። ምነ ሑዳም እግል ልግበእ ገድር ፋሽ። ሄሎ። ሰላም አለይኩም። መርሐባ። ከፎ አምሰይኩም? አልሐምዱሊላህ። ባረከላሁ ፊኩም። ሙምክን እት በርናምጅ እንሻርክ ረአይ እግል ንሀብ ወእስትሻረት ህሌት እግልና ምን ዶክቶር እግል ንስመዕ እንፈት። ትፈደል። መን እንተ? እድሪስ መሐመድ እበሃል ምን ከረን። መርሐባ እድሪስ፣ ትፈደል ሰማዕከ። ዶክቶር ሰማዕከ ለው ዶክቶር መሐመድ? አይ፣ ሰማዕከ። ለው። ሐያኩም። ዶክቶር፣ ለበርናምጅ ዲቡ ትትሃገው ህሌኩም በርናምጅ ሙፊድ ቱ። ወቀድየት ለሙጅተማዕ ምን ሸባብ ትትአሰስ። ወንሕነ ብጠቢዐት አልሓል ለዋልዴን አሕያነን ለጠቢዐት ለሸባብነ ከልህድዮም ፈማ። ላኪን ምነ ለሰማዕኩ እስትሻረት እግል እንሰእ ምንኩም፣ እሊ ዕናድ ለባህል በዐርቢ ለኢሰሜዕ ህግየ አው ኢሰሜዕ ዋልዳይ አው ተውጂህ ናይ ለኢሰሜዕ መሕበር ሸባብ ለአንበተ 20 ለሐልፍ እሊ ጅል እሊ ከፎ ንትዓመል ምስሉ ወሚ ተ ለጠሪቀት ለሙናስበት በግ ንፍሀሙ ወግ ነአፍህሙ ለንቀድር። ወሽክረን ያ ዶክተር። መርሐባ። ሽክረን። ለእንቦተሌካ፣ እብ ሐኪም እንቦተሌካ፣ አያ። ሐቆ ከፎ ህግያነ እግል ክም ሰምዖ ግኒደ እንቀድር ተለ ሰአልናዩ፣ እተ ናይ ዋልዴን ግን ንምጻት። ግን ንምጻት፣ አያ። አዎ። ከሰልፍ ለሰአል ንብለስ ወለ? ለናይላ ሕክምና ሐኪም ወደ አያ፣ ሐኪም ወደ እግላ ዘ፣ እንዳትመና። ለደዋ ሀለ ወሮ። ለደዋ ህዬ ለሕማም ብልካስ እንዴ ሸኸስከ ለትሀይቡ ቱ። ወለሕማም ናይ ዐቅል ልንብል ህሌና ህዬ ብዝሓም ቱ። ሰበት እሊ ለሕማም እንዴ ሸኸሰ፣ ለሀይብ ባለት ቱ። ካሊ እሊ ለጀለሳት አመ ለካውንስሊን ልንብል ህሌና ህዬ የመ ለቡ ቱ። ማለት እዘ ዲብ እሊ ምን ወደ እብ ተሕዲድ፣ ያኒ እሊ ነፈር እሊ ለአስባብ ሚ ገብእ እንዴ እንበ እንፈትሽ። ያኒ ናይ እጅትማዕየት መሽክለት እግል ትግባእ ገድር። ሙምክን በአስ ምስል ዐዱ ኢትፋቅ ምስል ዋልዴኑ እግል ልግበእ ገድር። ሕምቅነ ዲብ ድራሰት ልግባእ ገድር። መሰለን አዘ ኒበል ገሌሆም ያኒ ማትሪክ ትሕለፍ ህሌት እከ ላዝም ልብሎም ዋልዴኖም ገሌሆም። ሰእየት ዐባይ ወዱ። ዐቅም መጅነ ይአመሮት። ወፈዳመ ዲብ እንቱ ህዬ አምዕል ህሌት እግል ልትረፍ ገድር። አዘ እምትሓን ሰበት። እምትሓን ሰበት። እዘ እግል ዐስር ክለ ሰነት ክእነ እንደ ትረቢ ዐርከ ለጅነ ሐቴ ዮም ተ እመ ከም እስቡዕ ቱ ናይ ማትሪክ ልወድዩ ዲቡ ፈሽለ ምን ገብእ፣ ያኒ ዲእለ ደረጀት እለ ዘ ለእግል ሕማም ገድር፣ አመ ርሑል ልቅበት ገድር፣ አመ አየ ሓጀት ብዕድ እስም ሽኑ እግል ልጀርብ ገድር። ብትለ እዘ ዲብለ ሕነ ምን ወደ እሊ ለሰበብ ለእሊ ነፈር እሊ እትሊ ሕማም ናይ ዐቅል ለመርሐዩ ሰበብ እጅትማዒ መሀለ እንዴ እንበ እንፈትሽ ወዲቡ ካውንስሊንግ ተ ይበሀለት ቱ። መክር። ወናይ እሊ ናይ ሪላክሴሽን አመ ናይ ፋግዖት እሊ ናይ ኤክሰርሳይስ ልንብሉ ልመክር። ወተደርሱ ድራሰት ብልካስ ምን አደርሰ ዘ ለሒን እሊ አመ ለሸበት እላ ዲባ ጀሰዱ ለተጠውር ሚቱ ለልተመጽእ፣ ለተአሲር ዲባ ዓፍየቱ ሚቱ ለልተመጽእ፣ ሙጅተማዕ እኮ ልርያ፣ ከሆ ድቁጣት ዶል ሳድፎ ከሆ ሐል ግሊ ደሌት ሌት እግሉ አመ ህሌት እላ ህሉታት ለደርስ ወቡ ከካውንስሊን ልትሀየብ በህለት ቱ። እዜ አዳም መብዝሑ ምን ልብል ያኒ ኢነፍዕኒ። አመ ለፍገሪት ናይ እሊ ደውያን እሊ ሕድት ተ ለልብል ረአይ መሀላ። ላኪን፣ ሚ ቱ ዋዘናሁ ምን ገብእ፣ እትሊ ሒን እሊ ኢዳወ ምን ገብእ ወሰደይት ኢረክበ ምን ገብእ፣ ዲበ መጽአ ሐያቱ፣ ተዕቢናሁ እተ ሸበቱ፣ እሊ ነፈር እሊ ለዐበ አዘ እግል ሊደእ ትገድር እሊ ሕማም እሊ በለቱ። ሰበት እሊ፣ ላዝም ሰደይት ናይ በዐል ምህነት ለአትሐዝዩ። እለ ዘ ዲበ ናይ ሕክምና ተወለቱ። እዘ ዲብ እሊ ብዙሕ ግድታዊ እንገድር መምክን ወቅት ኢንንሰሊኮ። ያኒ እታ ህላ፣ መምክን አክሳኢን ዲብ እሊ ናይ እሊ ሕማም እለ ለዳው። አክሳኢን ወሰብ መቅደረት ህለው ሚ ህለው። ዲብ መንገይስ። ዲብ መንገይስ። እለ ዘ ላዝም ኢኮን ዲብ ዎሮ ስፔሻሊስት አመ ገሌ ዲብ እግል ትጊስ። ሙምክን ናይ እብ ሳይኮሎጂ ለደርሰ ወለው ዲበ መዳርስ። ወዲቡ ካውንስሊን ወገሌ ለልሀይቦ ለው። ዲቡ እንደ ገስከ፣ አማ እተ ሕክምና እንደ ገስከ ዛት እሊ ምን ወዴ፣ እቶም ዛት ሰደይት እግል ለህቡከ ገድሮ። ለአሀመ ሸይ ሚቱ፣ እንተ ሰደይት እግል ሰብ ክም ተትሐዜከ እግል ተአምር ህሌት። ምሽክለት አማ ክም ህሌት ክም እተ ህሌት እከ እግል ተአምር በከ ፈለት። ሰበት እሊ እለ አሀመ ነቅጠት ተ። ካልእ ዲብ ናይ ዋልዴን፣ ዋልዴን። አይ፣ አተ ናይ መሐመድ እድሪስ፣ ናይ እድሪስ መሐመድ። ናይ እድሪስ መሐመድ፣ አይ። ናይ ዋልዴን አዜ ክልኦት እትጃህ አለ። ክልኦት ገጽ ናይ ዋልዴን አለ። ዋልዴን ህለው ለሰዱ፣ ዋልዴን ህለው ከማን አስባብ ናይ መሻክል ልገብኦ። እኩይ ዋልዳይ ሀለ በለቼ ኢኮን፣ ለሙጅተማዕ እግል ልፋመል ህሌት ኢኮን። ላኪን መሀላ ኢአምር ሀለ። ኦሮ፣ እተ ዋልዴን ኢአምር ናይ እላ ደረጀት ዐቦት እላ ዲባ ውሉድ መሻክል ተመጽእ፣ አማመ ተቅይር ተመጽእ። አምር ናይ ትርብየት ሀለ። ትርብየት ሰኔት፣ ትርብየት ራትዐት ሚተ። አምር ናየ ውሉድከ፣ ጠባይዑ ኮቱ፣ ምስል ምን ገይስ እሊታት አመሮት አለ። ካሊ ዋልዴን ኖሶም እብ ሕማም ናይ ዐቅል ለነብሩ ህለው። እሎም ምን ሰድዮም፣ ምጅተማዕ ሰድዮም፣ ጄራን ሰድዮም። እዚ ምን እሎም ለልትወለዶመ መራዐየት ሰበት ኢረክቡ ዲብ ሕማም እሊ እግል ሊጊሶ ገድሮ። እተ ወጀህ ለእሊ ርኤና፣ እተ ለኢሰዱ ዋልዴን ርኤና ምን ገብእ በህለት፣ ገሌሆም ህለው እዜ ኩሉ ዲበ እሊ ናይ ሕክምና ወሰደይት ወገለ እትሉ ኢለአምኖ ከማን ህለው። ከም ህለው መሻይኽ ዲበ ለንጎቡ ሐያቶም፣ ማሎም፣ ወቅቶም ወዝህኖም ኩሉ ለልሸዕተን የመ ልብል ህለው። ለዘቢቱ ኢአምርቱ። ምን ላኪን ለዋልዴን ኢሐመ ይሌኮነ ዛና። ኢለአምር እተ ዋልዴን ለሀለ ማለቱ። ካልእ እበ ሰኔት ጠሪቀት አመ ለዋልዴን ለሰዱ እምብሎም ህሌና እሎም እግል ውላዶም ፍቲ ለለርኡ። ፍቲ በህለት እዜ በህለት ተበልዑ ወተሰትዩ እሊ ሌጠ ኢኮኒ። በህለት ራቀቦት ትራቅቦ ህሌትከ። ስርዐት ወቀዋኒን አመ ሕዱድ እግል ቲዴ እግል ህሌትከ። በህለት እክል አየይቱ ምን ምጅተማዕና እዜ ዮምየን ዲብ ቤተ ለልጸባሕ። አመ ዮምየን ምስለ ጀኒተ ልትሃጀክ፣ አመ ዮምየን ልራቅቦም፣ አመ ዮምየን ሓጀት ማዕሉመት፣ አመ ዮምየን ዲብ ዓፍየቶም ወዲብ እሊሆም ሚ ተቅይር መጽአ፣ ልትሃጀክ ጎሮም ለልሐብሮም፣ ለፍቲ ወለመራዐየት ልንብሉ እሊተ እዜ። ወቅት እንደ ሀብካሆም ትትሐሰር እቦም እግል ተርእዮም ብካ ማለቱ። ካልእ እሊ እምቤሉ ለስርዐት ወቀዋኒን ውድየት ማለት ዲበ ትርብየት እዘ ገሌሆም መረ ጠልቆም ዐለ ኬፎም እግል ሊዶ። ገሌሁ ህዬ ዐዲል ኪዳ እብ ሽደት ጸቢጥ ከማን አለ። እዘ ለፍንጌ ፍንጌቱ። ብላ ስልጠት ናይከ ተርእዩ፣ አበወት ናይከ ተርእዩ፣ አመ እሙምየት ናይከ ተርእዩ። ወበንክር ወረፈቲ ወትወደግ ለሆለቱ። ካልእ መ ሀላ ዐመጽ ሀላ። ሬናሁ እንገብእ። ዐመጽ ማለት እክል ህለ ክልመት ሸርሐ ሚ ሸርሐ አምር ይሌኮ፣ ላኪን መ ሀላ ተህዲድ ሀላ፣ ዝባጥ ሀላ፣ እግለ ርኤካቱ እለ ይወዴከ ምን ግቢ ወልድ እት ብሉ ለልብለ ዋልዴን ማ ሀለው። ለዛብጦ ሀለው። እስክ ዲብ ቀትል ለበጽሐ ዋልዳይ ሀላ። እለ እዜ ሚቱ ለዋልዳይ ኖሱ ዲብ ሽዑር ናዩ መትሐከሞት ለትሐዝዩ። ወሰደይት ለተትሐዝዮም ዋልዴን ሀለው። እዘ ግልሊታት ለራዔ እትጃህ ማህየ ለአትሐዘፈ ለቱ። ሰበት እሊ ለተረት ናየ ዋልዴን እብሊ ምንድን አትሐጭረን ሐይስ በለቱ። 5 ደቂቀት ታርፍ ሀላ ልብለኒ ሀላ። አየ። ዲባ ናይ መደርሲን። መደርሲን ካልኣይ ዋልዴን ቱ። እብ ሐጪሩ ንሽረሽ ፍግ ኒበር። መደርሲን ለበዝሐ ወቅት ደረሳይ ምስሎም ቱ ለወቅት ለትሐልፍ። እዚ ዲብ እለ ብልካስ መደርሲን ሐተ ዲብ አለልዮት ናይ ሕማም። ደረሳይ ዋጅብ ለአምር ጋር መንገቢ፣ ከልፍየት ለአምር ጋር መንገቢ፣ ለደረሳይ ተቅይር ናይ ጠቢዐት አማ ተቅይር ናይ ዐቅል ናይ ሕማም ለአመጽእ ሀለ ሚ ሀላ፣ አወል ለመደርስ ለአምሩ። ዲብ ድራሰቱ ሐምቅ ሀለ ምን ገብእ፣ ሐተ ዲብ አሌለዮት። ካልአይት ዲብ ፍቲ ወመራዐየት አርአዩ ምን ገብእ ለመደርስ፣ እለ አጀኒት ለዲብ ቤት ለዕንፍ ወገሌ ሳድፎም፣ ሙምክን ካልአይ አቡሆም ወካልአይ ዋልዴኖም እግለ መደርስ ቱ ለልርኦም። ፍቲ ወረሕመት ወለ አርአዮም ገብአ ምን ገብእ ሀለቱ። ካልእ ዲብ አድረሶት። እብሚ ተቅይር ዲብ ነፍሶም ለለመጽእ እሊ ዕምር እሊ እንብሉ ለህሌና። ካልእ ሕማም ናይ ዐቅል ከዋጆ፣ ሕማም ናይ ዐቅል ሚቱ። ድቁጣት መጽኤከ ምን ገብእ፣ መ ሐል እግል ቲዴ ህሌትከ፣ መ አብሳር እግል ቲዴ ህሌትከ፣ እሊ ከማን እተ መድረሰት እግል ልደረስ ወለ መደርስ እግል ለድረስ ቡ። ካልእ ገሌሁ ድወል መ ወዴ፣ ላ እሊ ናይ ዐቅል ናይ ሕማም እቡ ለልትሃገ ዲበ መንሀጅ ለአተ፣ ያኒ፣ እተ ካሪክለም ለአተ። ከኩሉ ደረሳይ ለአምር ወላ መደርስ። መደርሲን ኖሶም ኮርሳት እግል ልንስኦ ዋጅብ ቱ። ለእኑ ለበዝሐ ወቅት ምስል እሎም ሸባብ እሎም ሰበት ልውዕሎ፣ ከፎ ራዕዎም፣ ከፎ ጸቡጦም፣ ሕማም አሸይር ናይ ሕማም እሊ ረአቶም ምን ገብእ ሚቱ ለአሸይር፣ እስክ አያ እግል ልኦኮም ህሌት እሎም። ናይ አትፋግዖት ወእሊ ምነ ድቁጣት ሽዋየ ለለአርህዮም ህዬ ሚ ምስዳራት እግል ልንስኦ ህሌት እግሎም፣ ለመደርሲን ደርሰው ምን ገብእ ዐባይ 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 ተረት ቦም ማለት ለመደርሲን። ኩሎም መደርሲን ፍንቲት ጀሀት እንደ ይገብእ። ኩሎም መደርሲን ፍንቲት ጀሀት እንደ ይገብእ። ሰበት እሊ ናይ መደርሲን ተረት ህዬ እብላ ምንዲ እናተምሙ ሐይሰ ንውቀት አለ ይመስለኒ። እዚ ዲብ ደንጎባ ሄኒ ለሸዐብ እብ ሰበት እሊ ሕማም ዓቅል ናይ እሎም አጀኒት ነኣይሽ አው ለሸባብ ነኣይሽ ሚ እግል ለአምር ህሌት እሉ ወሚ እግል ሊደ ህሌት እሉ ልእከት፧ ኦሮ ተለፎን ግናአት ናይ ደንጎበ። ሀሎ። ኩይስ። መርሐባ። ሄሎ። ሄሎ፣ ሰማዕከ ህሌኮ። ሰላም አለይኩም። አለይኩም ሰላም። ሰላም። ሐሰን ልቡላ። መርሐባ ሐሰን። አነ ገሌ እግል ኢበል ሐዜኮ፣ ሕማማት ናይ ዐቅል ልቡ ሸርሕ ጸንሐ ዶክተር። ሐተ ምን እሊ ሕማማት እሊ በህለት ሕማም ናይ ኤፒለፕሲ ሀለ፣ ሕማም ናይ ወዲቅ። ዳዋ ነስአው ምን ገብእ ዲበ ሐጪር ወቅት እንዴ ተአመረ ለሕማም ናዮም፣ ለሕማም ምን ጅስም ናዮም እግል ልፍገር ቀድር ወለ ኢኮን ዲብ እሊ እግል ልውደሕ እግልዬ ሐዜኮ። ሹክረን ሐሰን፣ ለሰዓትና ታመት ሰበት ህሌት እሊ መዐል ግኒ ደሉቱ። ኢንሻአላህ። ቆል ግለ ሀበርና ዶክተር። ኢንሻአላህ። አይዋ፣ እዜ ዲብ ሙጅተማዕ መጽአነ ምን ገብእ፣ ብልካስ እዜ ዲብ ብዙሕ ሙጅተማዓት ዲብነ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ፈሀም ዲብ ሕማም ናይ ዐቅል ለሀለ መረ ድሁር ቱ። መረ ድሁር ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ እት ገሌሁ ዳርጋ ዲብ ደረጀት ስፍር ለበጽሕ በህለት ቱ። እዜ መዕሉማት ኢሀለዮት ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ያኒ ስቲግማ እምብሎ፣ አማ መትፈላል እምብሎ። አማ መተርጃ መትከራ። መትከራም ለምብሉ፣ አማ ከይፈሀም እብ ወሮ እብ ሕማም ዐቅል ለነብር ለፈር ክማ ዘንብ ናዩ እንዴ ወዴካሁ፣ ሙምክን ተማሲል ርእዮ ትገብእ፣ አማ እት ገሌ ርእዮ ትገብእ፣ ሙምክን እሎም ኦቲዝም ለቦም፣ አማ ዳውን ሲንድሮም ለቦም፣ እት ገሌ ተማሲል፣ ያኒ ክማ መስሐቂቱ ዐይነት ወዶም፣ ለዘ ልስቲግማ እምብሉ በህለት። ዘ ሚት ለደረጀት ናየ ፈሀም ድህርት እብ ግብአታ እባመ እንክር ለዐድየ ኤዝየይት ተ። ሀለ ሰኒ እንራዕዮም ነው፣ ሰኒ ይዘብጦም። ሰበት እሊ፣ አነ ምን እብል፣ ለሙጅተማዕ ወልሰልፍ ቀደም፣ ዕምሩ ድሁር ቀደም እምብል ድራሰት ተትሐዝዩ። ወሮ ምነ በርናምጅ እሊ እንወዲ ልሌናቱ። እዜ ለፈሀም ምን አል አንብትቡ ዲብ መዳርስና፣ ማሕበራት ለግብእ ማሕበር ሸባባት፣ ናይ አዋልድ አንሳት፣ ወብዕዳት ማሕበራት ዲባ ለህለው መአሰሳት እብሊ ሕማም እሊ ምን ድራሳት ልትሀየብ ለሔሳት እብል። ወብልካስየ ናይ ዲብ ውዛረት ሰሐት ለልትሀየብ ዲብ ክሊኒካትና ወዲብ ሆስፒታላትና ወእሊ እብለት ወቀለት ደረጀት ምንዲ እንሸቀቱ፣ ግለ ፈሀም ናይ ሙጅተማዕ ግና አብይ እንቀድር በህለት። ለናይ ስርዐት እብ ክለ ከሊማት ክትብለስ ዲበ? ናይ ለኤፒለፕሲ ለሐየት ላ ለሐየት። ኤፒለፕሲ። ኤፒለፕሲ ዘሜቱ ብልክ አወል ግንፋማ ለብና ሕማም ናይ ዐቅል ኢኮን ቱ። ናይ በህለት እብ የመ ለቡ አስባብ መጽእ ወሕማም ናይ ዐቅል ኢኮን። ዲብ ዛክረትና ወሊና ብዙሕ መሻክል አለቡን ወዲብ ሸክስየትና ብዙሕ መሻክል አሉ ኤፒለፕሲ። እዘ ፍንገ ናይ አዕሳብ ወፍንገ ናይ ሕማም ዐቅል ትህቱ። ለእኑ ኤፒለፕሲ ሐቆ ረክቤካት፣ ሐቆ ህቱ ለወዲ እት ከደቅጥ ወእሊ ቱ ሐቆ ህቱ ናይ ሕማም ዐቅል ለለመጽእ እት ከሊኮ፣ ኤፒለፕሲ ኖሲ ሕማም ናይ ዐቅል ምስሉ እሊ ይገብእ። ሰበት እሊ፣ አጊድ እንዴ ፈሀምካሁ ሕቡብ አምጸእከ ምን ገብእ፣ እሊ ዳዋ ነስአከ ምን ገብእ፣ ለኢትበይን ምኑ ሰበብ አለቡኒ። እሊ እምብል እለ ዲህሌነ ህዬ፣ ኩሉ አዳም ኤፒለፕሲ ለበ ሕቡብ ነስአ ምን ገብእ በይን ምኑ ህዬ በህለት ኢኮን። ለበይነ ምኑ ህለው እኩሎ ለነብር ጎረ ለእኑ የዕተምድ ዐለ ልህናይ ዲበ ሰበብ ለአተምድ። አስባብ ለኤፒለፕሲ ናይ አምጸአ። ኤፒለፕሲ አምጸአ ዲብለ። ተማም፣ መዐል ሐሪት እግል ንትናወሎት እንሻላ ብፋይሐት። ክል ዮመተ ዲብላ ግምናትመም ለሰዓትና ታመት ሰበት ህሌት። ብዙሕ ነሐምደከ። ሓይሳም ወሓይሳት በርናምጅ ገለብ ደሐን ታብዕ ለጸንሐኩም። ናይ ዮም በርናምጅነ ዲብለ አትመምነ። ሳምን ሓሪት ብዕድ አርእስ ምስል ዶክተር እግል ንምጽአኩም ቱ እንሻላ። አስኩ ደሐን ወሰላመት ተሐደግናትኩም።